Yɛ adenle ne mɔɔ yɛlɛka nwolɛ edwɛkɛ la, yɛ diema driver ko wɔ ɛke zɛ, yɛkpondɛ kɛ yɛtwe yɛbikye ye, na yɛbiza ye duma, na yɛnwu ɔhaw mɔɔ ɔlɛnyia ye wɔ adenle ne azo la. Adiema, bɛfɛlɛ me Kaku Aka, na ɛdawɔ ɛ? Medame noko bɛfɛlɛ me Daniel. Adiema Daniel, meafa wɔ, ɛvi dɛnɛ ɛka? Mevi Half Assini. Ɛvi Awiane. Mediema, medie medi kɛ ɛle driver? Ɛɛ, mele driver. Na adenle ne kɛkala, kɛzi ɛnwu ye ɛ, kɛzi adenle ne ɛtoa wɔ ɛ? Adenle ne mɔɔ ɔnle kpalɛ fee ɔmaa yɛ. Adenle ne mɔɔ yɛkpa mgbanyima mɔɔ kyɛlɛ kpalɛ, bɛboa yɛ, na adenle ne ɔnle kpalɛ ɔmaa yɛ. Kɛkala yɛfa zo biala, yɛ dɔkɔ ne, kenle ko biala yɛkɔ shop. Dahuu biala yɛkɔ shop. Ɔndwu sa ne bɔbɔ, ɛnee yɛhɔ shop. Mɔti bɛboa yɛ wɔ yɛ adenle ne a, bɛyɛ bɛmaa yɛ, yɛsɛlɛ bɛ dɔɔnwo ne a. Yoo, mediema, kɛmɔ yɛ diema ɛlɛka la, ɔse adenle ne ɛzɛkye bɔkɔɔ. Ɔlɛsɛlɛ kɛ mgbanyima, yoo, diema, yɛda wɔ ase. Mgbanyima mɔɔ bɛka bie a ɔyɛ boɛ la, bɛbɔ mɔdenle kɛ bɛba bɛaboa, na bɛanlea yɛ adenle ne bɛava bɛamaa yɛ. Ɔsikɛ ɛvi Samenye, dedee mɔɔ bɛse kɔgua Awiane, adenle ne amuala ɛzɛkye bɔkɔɔ. Kale biala mɔɔ ɛlɛba la, fa nyia ne nu ansa na ɔse. Yɛsɛlɛ kɛ mgbanyima bɛazɔ yɛ nu, na bɛaziezie yɛ Dwɔmɔlɔ adenle bɛamaa yɛ. Bɛwɔ, meafa ye a, bɛfɛlɛ me Kaku Aka Awiane. Mpata, kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Bɛfɛlɛ me Kaku Kwansaka. Ɔ, bɛfɛlɛ Egya Kaku Kwansaka, kɛmɔ me yɛɛ mediema ɛke zɛ. Adiema, meaze ɛke la na me nee mediema kpanyinli ne ɛnɛnɛ. Adiema, yɛdɛnla yɛnlea, yɛnwu ye kɛ yɛ Nzema adenle ne ɛlɛwie sɛkye bɔkɔɔ. Mɔti Nzema Today, yɛadwenle kɛ ɛnɛ yɛba yɛava Nzema adenle ne, na yɛamaa mgbanyima anwu ye kɛ Nzema ɛlɛsɛkye. Meafa ye a, ɛfa adenle ne azo la, kɛzi ɛnwunle ye ɛ? Ɔnle adenle mɔɔ sonla fa zo la. Edwɛkɛ, diema, wɔ edwɛkɛ ne ɛmaa alɔbɔlɛ ku me. Ɔse ɔnle adenle mɔɔ sonla fa zo la. Ɛhye noko yɛɛ yɛ MCE nee mgbanyima mɔ amuala fa zo la o. Ɔse ɔdua, ɔbɔ yɛ vice president azo zo la, ɔbɔ ye campaign. Mɔti ɛlɛka kɛ ɔnle adenle mɔɔ sonla fa zo la. Nkwati ɛlɛzɔ ne nrɛlaleɛ bɛadoa amaa mgbanyima mɔɔ bɛka bie a ɔka. Sɛ bɛkɛyɛ na ɔkɛyɛ boɛ a, at least bɛpɛ zolɛ. Melɛ 4x4, but yɛlɛkɔ almost 1 hour mɔɔ mevi Tikobo 1, melɛkɔ. Okay? Yeah. Metɛbale ɛke ahyɛ la, mediema kpanyinli, mediema ekyi, ɔlɛkɔ ayɛzɔ me. Yeah. Me mama yɛɛ me nglata bie wɔ Awiane. Yeah, yeah. Na I don't see how anybody drives the, what do you call it, the little cars. It's useless. Na bɛdeke, na sɛ bɛlɛdi sukua a, anaa bɛtua, you know, nzu ati a bɛngola bɛnva bɛmmoa Nzema ekyi a? Ɔyɛ alɔbɔlɛ. Me deɛ mevi Tikobo, mɔti yɛba a, Tikobo ɛkɛ ne a deɛ, yɛpɛ nwo ɛkɛ ne a deɛ, yɛgyinla. Menze kɛ ɛke le kɛ zɛhae. Mɔti kɛkala bɛ, sɛ arane mgbanyinli o, sɛ nwane o, nwane a, bɛ nee bɛ adendɛ, bɛ nee ye dendɛ. But ɔnle edwɛkɛ kpalɛ. Metɛnwu ye zɛhae ɛlɛ. Adiema, yɛda wɔ ase somaa ne ala, yemɔ a yɛlɛka la. Adiema kpanyinli ne amaa yɛde ɔ bo kɛ ɔnle kpalɛ fee. Na adenle ne, adenle bɔbɔ mɔɔ ɔdi kɛ sonla dua zo la, ɔnkɔ wɔ dendɛlɛ ne a, ɛyɛ na kɛzi yɛnwu ye bɔbɔ la, nyane nee alɔbɔlɛ ɛlɛku ye. Yɛlɛsɛlɛ, yɛlɛsɛlɛ, yɛlɛsɛlɛ mgbanyima. Menli mɔɔ ka bie a ɔka, menli mɔɔ yɛ bie a ɔyɛ, bɛbɔ mɔdenle bɛboa na Dwɔmɔlɔ yɛlɛnwu amaneɛ.